Tun tupursamran Kchiir Laaika va Kikteelrek maa 6. Pau buli Gideon. Malam 1. Ungta Israel nau rek ki Mukpu mik sut thu tha mnong tlo nol lamda, ava leiji Mukpu ngi kum 7 lik thu Midia mii rek khut thu pip thi nol lamda. Malam 2. Ungu Israel nau rek ka Midia mii rek ki mkhut thu ni kium pthii da. Ungu Midia mii rek le Israel nau rek ka pungpi rek le khur rek thu ma'am naan mun tlo da am lamda. Malam 3. Mleija Israel nau rek ki chi rau da mvar dok da inle Midia mii rek le Amalek mii rek ungu kni thu nak tong ki mii rek ki thleng da kurbun tri chok lamda. Malam 4. Paam thungki mdo arkunin do kim khai kurbun tri da mdo ek re naran mven in kiar klung deki lamplang sutun lamda. Ungu sel don kel ram don atas kol ram don Israel nau rek rinsa mera ava mmaanni trek pik me. Malam 5. Mleija bil thungki khap sorm sing tai san ma heppi mmaan mdak inle ut rek ungu mbu in rek tupul tri ni thleng lamda, paam thu dim slamda, ava leiji paam ava kol sda bok sda. Malam 6. Midia mii rek leiji Israel nau rek ki sur slamda kium lang lang e pal slamda, ava leiji Israel nau rek ki bom pik ra Mukpu hin trap da kham slamda. Malam 7. Midia mii rek leiji Israel nau rek ki Mukpu hin trap da mak tham sa in thungta. Malam 8. Mukpu ngi Israel nau rek hin kulpu khat sipik lamda ungu mma ngi mhin inni theda, Israel Mukpu Rinpu ngi hantum thia, nei ji Egypt paam thungki ungu rong in thungki atren thu innu ungu nei Egypt mii rek khut thungki atren thu innu ungu naan ak or dak san mii mkheng rip thi thinu paam mpaam inna api thin nu. Malam 10. Ahin inne nei thenu, nei ja naan Mukpu Rinpu ava ping ungu naanni apal naan paam thungki Amori mii rek rinpu rek lukbuk ro ni me. Pdainu naanni nei kpau thia ptroi mante. Malam 11. Tunva Abisri mii Joas bil Ophra thungki suding pi tingi Mukpu vantamsi thlengda ongda mleija mma chapa Gideon na Midia mii rek kurdol daki mun au thungki rikrou bil thu kehu prei mekda. Malam 12. Ungta Mukpu vantamsi ngi mhin thlengda ktar dep da ungu theda, ral kdu thu ruk tang lang lang nanga Mukpu ngi akurthlo thi dada. Malam 13. Ungbi Gideon ni mhin theda, Chukpu ahin kaktham sampin, Mukpu ngi nena mhai kurthlo thi da innu talu leiji klen thani hava mii mkheng nga kurbuk da ungu nena Egypt paam thungki Mukpu ngi da tren thu in dida kpale ngi da the cho in mma nong thlot nga na nong rek lin na ungda. Pdainu tunva Mukpu ngi nena mhai ma pthi inda Midia mii rek khut thu do tparlan pthi do in. Malam 14. Ungu Mukpu ngi mhin kinle da theda, nang arutan thloi ava Israel nau rek ka Midia mii rek khut thungki aklan pik slam mo dinu neiva asi mang moi. Malam 15. Ungta mma ngi mhin theda, Mukpu, a hini kak tham sam ping, ta khe pin neiva Israel nau rek ka klan lam nik da? Kasunia Manasi jati mii rek thungki ksin si sa phungka thungki ping, ungu nia phungka thungki uplum rel ping. Malam 16. Ungta Mukpu ngi mhin theda, pdainu nei ayu kutlo chi nik di, nang e thina dati Midia rek ka yore thi lam ra. Malam 17. Ungta mma ngi mhin theda, tunva anto kat ti na ada kutlo chi pik ra kuthut sen tungi nei kin pau ksam ava dodak me tidit nei dudi sa unda titin na khat mhai thi tidit sa. Malam 18. Mun hava thungki hai sun pik sma nei akak tham saka tidit ta aduk pik sa ra chla sinda angi don du kim khai thu amda. Ungbi mma ngi theda, nang ngi akan le du kim khai thu amda ni di. Aulei Gideon in in thang vang kan le teng da kel ram sun khat purchul da mai pin lo da yang yut sa thenpen kta thenpen kchok teng da sam da thun tu uchi ngi por thu persim da um thung di mdi da tusu ding pi ding va dan hin don sa. Malam 20. Ungbe Rinpu vantam si ngi mhin theda, nang ngi thenpen le sa va lo ra va lungtun adon tira mtun ni di ale. Ungbe mma ngi da tlo da. Audilli Mukpu vantam si ngi mkhut thungki thenpen le sa va sindat va kmei lap da. Ungbe mei tung da ung lungtun ni da don thenpen le sa va am dok mada. Mma ngi nang ki Mukpu vantam si rukka am dok mada. Malam 22. Aulei Gideon ni mma va Mukpu vantam si thide tidit. Theda ung Gideon ni theda, as Mukpu Rinpu mleija tunva nei Mukpu vantam si va kmei khat ti ati ka ka saka. Pdainu Mukpu ngi mhin theda, kdai ava ngi ayut thok so trima nanga diau nim ti. Malam 24. Audilli Gideon va Mukpu surbur khat sa da kdai Mukpu li da theda, tuni patu Abisiri mii rek paam Opra thungki ka. Malam 25. Ava nit yan ni Mukpu ngi mhin theda, nang ngi apa dosak Baal surbur ava akhe kret tira mhe ki mbeki Asiri pla ava kuntum pti dok tira apa surbur mlan ktun tikhiu ki athira. Malam 26. Ung hava mun kata nang ngi Mukpu Rinpu surbur kat asa ungta lung rek ka kermang de ke pernang tira silpa mknik na ava hava surbur tun Asira pla ding dup puntum ava ni kaka thlai don tlo sa. Ava leiji Gideon ni msa ur rek miilai 10 trida Mukpu ngi mhin da theva tlo da. Pdainu mma ngi mphungka mii rek le mkhupi rek thungki mii rek mdo tlit leiji sun ni ngi tlo me yan vei tida tlo da. Malam 28. Ungta jingsun purma ngi khupi thungki mii rek ka mkardel in thungta Baal surbur va kuis da. Mbe ki Asera plam da pri ina puntum pti dok da. Ungbe mleen surbur ren khat mbusak tun silpa mknip na angi kaka thlai don da don tlot na mei kung ni tei lamda. Malam 29. Ungta mmaanni khat le khat ungta the lamda, ava ku nong tlot da? Ungta mmaanni mdil su lamda tida theda, Joas chapa Gideon nong tlot mun ra. Malam 30. Ava leiji khupi thungki mii rek ki mpa Joas hin theda, the lamda, Mma ngi achapa arai thuk, rai thuk ma ava mdiu maro ni mleija mma ngi Baal surbur ki hei krep da ungu mbe ki Asera pla krip ava puntum ptia. Malam 31. Pdainu mma sulda Baal tham mii rek mkheng hin Joas ti theda, Naanni Baal tumi krip in ti mo? Mata va aduk klan naran krip in tida? Ava tumi krip mii a pduk ni jingsun vela ti jora. Baal ava rin pum kurthutta mthi nang ngi katlan chasa mleija mma subur ava kuisa. Malam 32. Ava dilli, ava leiji ava nit ti uptrun ni mmaanna ava munna Jerubbal di lamda mleija mma ngi subur do khat kre leiji Baal mma ava mral pisa. Malam 33. Ava dilli Midian mii rek le Amalek mii rek ungu knithuna tongki mii rek mkheng thu kukda Jordan arkaan da Jezreel phai thu kurtul lamda. Pdainu Mukpu ngi Gideon na kurthop ri piik da mma ngi putit tumda Abiezer mii rek ownda, mmaan mdil roida ungta Manasseh paam mkheng thung mii rek ownda mmaan rukva mdil roida ungu Aser le Zebulun ungta Naphtali own mii siida ungbe mmaan rukva kurdut tri da kurlou da hang lamda. Ava dilli Gideon ni Rinpu hin theda, Na apau thik vei ya Israel nau rek ka vei nei khut thu tu tren thu piik ra khut thu chen tu ngi asu hava sik thi thu nei vul bu khat iphat ni mleen ardai tla sora mbe mbau vi ardai khat le mtla ma bi. Ava dil rong ngi Israel nau rek ka nei khut thu tren thu piik ra di nei de ni de ungta anto kat ti thukda. Utu ni jingsun ni mma ngi kdel da. Sun thungta thleng kel khat kdim te mdil somda. Ava dilli Gideon ni Rinpu hin theda, upsul da plung tet mai lo sma. Ikhat pang ithe sda noni ardai tun. Ikhat pang isu lap sda noni dinu ahin khutam samping. Utun va ardai tlam so. Dulti mkheng nga ardai i sor so. Ungta avani jan ro varin tunya anto kat ti podam mleija. Ava u ada ni utin mkheng nga ardai sor da. Vari ma bang tumi ki kapel ma truk persen ni va apsi lai kat persen kaya sikin kompan isu tumi isan suci sima.